He tau vala tala he pouli he pō nei, kua kamata ai e fonoaga fakahiku he Fono Ekepule ke 17 aki he magaaho he aho nei. Kua hoko mai foki he motu e takitaki lahi he kautaha Pacific Islands Forum, ko e lilifu ko Henry Puna, mo e taha fonoaga ke lata mo e tau fakaholoaga ke he vai he motu ne fakahoko he faahi tapu kua mole. Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, nākai fai hikiaga ke he tau numela tagata he motu ne kua pikitia ke he gagao Koviti-19, pihia he tali mai he tau hokotaki he faahi gahua malolō tino ke he magaaho he aho i ne afi. Tumau agaia ni ke he tokotolu a lautolu ne kua nonofo puipui ha ko e gagao. Nākai fai tagata foou kua lalafi atu ke he tau numela ia, ti nākai fai foki a lautolu kua malolō mai. Ka e tumau ke muitua ke he tau hatakiaga mai he ofisa he faahi gahua malolō tino mo e fakatufono ke leveki mo e puipui ha tautolu a motu mai he gagao Koviti-19. Ke he falu a tau vala tala foki, ne fakahoko he magaaho he aho nei e fonoaga fakahiku he tau lilifu he Fono Ekepule, to tuku mo e fakaoti ai e Fono Ekepule ke 17 aki he magaaho he aho pogipogi. O atu ai e matakau BCN News ke he fale fono ua ki Halamahaga he pogipogi nei, ke logona e falu he tau fakamatalaaga, mua atu e fakamatalaaga he lilifu Palemia, ko e lilifu ko Dalton Tagelagi. Hanei e tau vala tala ia. Ko e magaaho he aho nei ke he fale fono he tau lilifu he Fono Ekepule ki Halamahaga, kua amanaki a lautolu ke fakakatoatoa e tau fonoaga ke lata ia mo e Fono Ekepule ke 17 aki. Magaaho he aho nei, toko 12 e tau lilifu Ekepule kua kau fakalataha ai ke he fonoaga nei, mo e amanaki atu ai ke tuku mo e fakaoti e Fono Ekepule ke he magaaho he aho pogipogi, to o atu ai a lautolu ke okioki mo e kamata e tau campaign ke lata ia mo e viliaga lahi kua amanaki ki ai ke he matahiku he mahina foou, mahina Apelila ia. Magaaho he aho nei, ke he magaaho pogipogi nei, ne fakamatala ai e lilifu Palemia ke he falu e haana tau fenoga ke he motu ko Niu Silani he tau magaaho kua mole, pihia ke he motu ko Fisi, ti pihia foki e haana fenoga ke he Atu Kuki Ailani he faahi tapu kua mole. Amaamanaki atu a pogi ke lata ia mo e tau ui fakamonuina ha lautolu e tau lilifu Ekepule, mo e tau ui fakamavehe ke he tau tagata he motu, ato tuku mo e fakaoti ai e Fono Ekepule ke lata ia mo e tau nei, mo e onoono atu ai ke he tau viliaga lahi kua amanaki ki ai ke he mahina foou. Kua fakailoa e ia ke he Fono Ekepule haana fono mo e fakatutalaaga mo e Palemia he Atu Kuki Ailani, lilifu ko Mark Brown, hagaao ia ke he tau gahua lalahi he tau motu Pasifika, mo e utaaga he matakau Pacific Islands Forum. Ko e Palemia ko Mark Brown ne takitaki ai e matakau nei he tau nei. Kua fono foki e Palemia ko Tagelagi mo e takitaki lahi he kautaha folau vakalele Air Rarotonga. Pehē a ia mahuiga lahi e tau fakatutalaaga nei, mo e tau amaamanakiaga ke fai maveheaga ke fakamooli ki ai he tau magaaho kūkū i mua, ke maeke e kautaha Air Rarotonga ke lele mai ki Niue. Pehē e Palemia kua aoga lahi ke fai puhala vakalele ke lagomatai ke he tau puhala o fenoga he tau tagata he motu, ke o atu ke he motu ko Niu Silani, mo e o atu ke he falu he tau motu Pasifika, ko e amaamanakiaga ke lata mo e Air Rarotonga. Kua fakailoa foki e ia e haana fakafeleveiaaga mo e matakau he tau magafaoa Niue ne nonofo atu ai ke he Atu Kuki Ailani, mo e fiafia kua feleveia mo lautolu, kua foaki atu foki e ia ma e higoa he Fakatufono Niue mo e tau tagata ne nonofo he motu e tau tupe ko e 50,000 tālā, ke lagomatai ke he tau tutuli tupe he matakau nei i Rarotonga, ke talaga e taha fale Niue, ko e kaina ke lata ai mo e tau tagata Niue oti ne nonofo viko ai he lalolagi. Talahau he Palemia ko e 50,000 tālā nei, moua mai he pisinisi he Fakatufono ko e Niue Philatelic mo e Numismatic, nākai fai tupe ne fakaaoga ke he tau tupe fafati gahua recurrent he Fakatufono. Ko e magaaho he aho i ne afi ne hoko mai ai e fenoga he takitaki lahi he matakau Pacific Islands Forum, ko ia ko e Secretary General, ko e lilifu ko Henry Puna. Ko e haana a fenoga fakamua nei, ke he haana kotofaaga, ko e takitaki he matakau kau fakalataha he tau motu he atu Pasifika, Pacific Islands Forum. Hanei e tau vala tala ia. Kua hoko mai e lilifu ko Henry Puna mo e haana tokoua mo e matakau ke he motu, he vakalele fakamua he aho Gofua he faahi tapu nei, mo e amanaki ke taha e faahi tapu ke nofo mai a ia ke he motu. Kua feleveia foki e lilifu ko Henry Puna mo e Palemia lilifu Dalton Tagelagi he magaaho i ne afi ke he fale fono ua, mo e amanaki atu ke he taha fonoaga pauaki ha laua, ke he taha aho he faahi tapu nei. Ko e haana fenoga, tuga ni fa mahani ke he kotofaaga, ko e takitaki lahi he matakau Pacific Islands Forum, ke ahiahi atu e takitaki ke he tau motu he matakau nei. Kua amanaki a ia ke fakatutala mo e tau matakau kehekehe he motu. Ko e aho nei ne fakatutala ai a lautolu mo e tau matakau civil society. Amanaki foki a ia ke fakatutala hagaao ia ke he tau 2050 Strategy, ne fakamooli he tau takitaki he Pasifika, ke he fono 50 aki, ne fakahoko ki Suva, Fisi he tau kua mole. Mailoga foki e BCN News, kua manako e Secretary General, lilifu ko Henry Puna, ke feleveia mo e falu he tau fanau he aoga tokoluga Niue, ko e tau takitaki anoiha ha Niue. Amanaki foki e lilifu ko Henry Puna ke fai magaaho ke feleveia mo e tau lilifu Ekepule he motu ke he faahi tapu nei. Ko Henry Puna, ko e takitaki Prime Minister ha Kuki Ailani mai i fakamua, ato eke a ia mo Secretary General he Pacific Islands Forum Secretariat i Suva, Fisi. Kua liu tuai mau e tau computer he fale hila ke lata ia mo e taviliaga he hila he tau magaaho nei, ne kua lekua ai he tau faahi tapu kua mole. Ko e aho Falaile kua mole, ne fakatutala ai mo e Ikipule ke he faahi gahua papiliki mo e faahi gahua hila ko e Lilifu ko Crossley Tatui. Hagaao ia ke he tuaga he tau lekua nei, ne fai lauia tumau ai e faahi tavili hila, ke he tau fakaholoaga he News of the Week he Leo Taoga Niue. Pehē e Ikipule, lahi e tau lekua ke he tau computer nei, mai he matakau PowerSmart, mo e hane fai gahua ki ai e tau ofisa he fakatufono, ke mau mitaki e tau koloa nei, to fakatū ai ke he fale hila foou, kua amanaki ke hafagi he tau nei. Ka e mailoga foki e taha fakatokaaga he fakatufono, ke liu onoono ke he tau numela he tau solar panel farms he motu, ke lata ia mo e taviliaga he malolō hila, fakaaoga ai e malolō he lā. Hanei e tau vala tala ia. Talahau mai foki e Ikipule, nākai hokotia e tau malolō ne tavili mai he malolō he lā ke fua e kavega he tau manako ke he fakaaogaaga he malolō hila he motu. Ko e mena ia, ati fai tauteaga e fakatufono he mahina kua mole, ke taute e taha kumikumiaga ke lata mo e tau koloa solar farm. Kua kitia ai, kua lata ke fakalaulahi mo e talaga atu foki e falu a tau koloa solar farm nei, ke maeke ai ke fua e kavega ke he tau manako fakaaogaaga he malolō hila he motu. Mailoga lahi e tau fale foou mo e tau fakaaogaaga he malolō hila kua malikiti hake ke he tau magaaho nei. Ka e nākai fahia e tau solar farm ke tavili e malolō hila kua lata ai. Pehē e Lilifu Ikipule Crossley Tatui, kua manako e fakatufono ke fakamafiti e tau fakaholoaga nei ke talaga mo e fakatū e falu a solar farm foou. Ke he Aho Lotu he faahi tapu kua mole, aho 22 he mahina Mati, ne fakahoko ai e taha tauteaga he fakatufono ke fakamanatu e aho he vai he lalolagi, ko e World Water Day. Ko e tau fakaholoaga kua fakamatapatu ai he tau faahi gahua takatakai motu, faahi gahua vai, mo e faahi gahua malolō tino. Kua fakakite foki he tau takitaki he tau faahi gahua puipui gagao e tau fakaholoaga kua kamata gahua ki ai e faahi gahua malolō tino, ke fai kumikumiaga, ko e fai chemicals nakai ki loto he vai he motu. Kua fakakite manatu foki e tau hukui takitaki maaga, ko e fai kona ka ki loto he vai, ati tokologa ai pihia e tau numela tagata he motu kua lauia ai ke he tau gagao cancer he tau magaaho nei. Kua uiina ai e tau hukui mai he tau fono takitaki maaga ke fakatutala ke he tau fakaholoaga he fakatufono ke fakahagahaga mitaki aki e utaaga he vai ke he tau maaga mo e tau kaina takitaha he motu, ti pihia ke he tau fakaholoaga ke leveki mo e sivi e tavana he vai he motu. Ka e tumau agaia ni e lekua ke he tavana he vai he motu ke he tau magaaho nei. Fakatutala ai mo e takitaki he matakau puipui gagao ko Grizelda Mokoia, ko ia ne takitaki e tau fakaholoaga ke sivi e tavana he vai. Ko e tumau agaia ni ka ha e fai lekua ke he tau vai. Ti tuga nei he mailoga foki e tautolu nākai mitaki lahi foki e hila ke lata mo e tau pamu vai. So ko e fakamalikiti hake ni ki luga ka ha e tau lekua ka moua mai, ha ko e hila ne maeke ke lagomatai ke pamu hake mai vai he tautolu he lalo fonua, ke ta atu ke he tau tula vai he tau maaga, mo e maeke he tautolu ke fakaaoga, pihia foki ni mo e tau magafaoa. So ko e fai fakatutalaaga foki ni, mo e tau faahi gahua ne tolu, ne leveki ke he tavana he vai he ha tautolu a motu, faahi gahua takatakai motu, pihia foki ni mo e faahi gahua vai, ke he tau puhala ne kua maeke e tautolu ke taute, ke lagomatai aki ke he magaaho nei, mua atu e tau maaga ne kua fai lekua tumau ka moua mai he tau tula vai ha lautolu he magaaho ka taute e tau siviaga. Ti ko e tolu e maaga he magaaho nei ne amaamanaki ke fakafoou e tau tula vai, mo e ko e maaga ha Liku, Lakepa mo Tuapa. Kua logona foki e falu he tau manatu mai he tau hukui ke he fonoaga e tau manatu ke manako ke fai kumikumiaga, ko e fai kona po ke tau moko i loto he vai he motu, ati tokologa e tau tagata he motu kua lauia ke he tau gagao cancer. Manako a lautolu ke fai onoonoaga ke he tau kumikumiaga, ko e fai matutakiaga nakai e falu a tau gagao ne kua mafutafuta mai ke he magaaho nei, tuga e gagao kenesa, po ke falu a tau gagao he tau fanau ikiiki, ha ko e vai ne inu e tautolu. Ti kua fai amaamanakiaga foki ni e faahi gahua malolō tino, ke taute e tau kumikumiaga ia ha tautolu ke he tau nei, ke onoono ke he tau vai kona, ko e tau chemicals ka, ko e tau vai kona, ne ha ha ke he takatakai motu, ne kua maeke ke aofia foki e vai inu ha tautolu he motu, mo e kitia foki ni, ko e fai matutakiaga mooli nakai mo e tau gagao ke he vahā. Kua mahuiga foki e tau fakaholoaga, ha kua maeke ai e ofisa gahua ke fakatū e tau tula lanu laufuti he tau loto kaina kua hivi pu heke. Kua fakamaama mai e ia e tau fakaholoaga nei. E matagahua nei ne kamata he 2013 ke he 2015. Ti oti ai e magaaho ia ke he matagahua nei. Ha ko e mena ne fakatoka magaaho tuai ni ka ha ke gahua ki ai. Ti hoko mai ke he tau kua mole, kua liu e matagahua nei fafagu mai foki. Ti ko e matagahua nei, ko e lali ke fakakatoatoa he vala ne toe mai he matagahua fakamua. Ti tuga pehē ko e vala ke ua e, ko e fakakatoatoa he gahua. Ke he magaaho nei kua kamata tuai e gahua. Kamata tuai e gahua mai he tau kua mole, ke lata mo e tau kumikumiaga ke he tau kaina he tau tagata, ko e fiha he kaina ne nākai la fakakatoatoa ia e tutaki he tau tula vai. Ti moua ai ti kua kamata he mahina Fepuali. Kua fai magaaho kua fakatoka pauaki ke fakakite e ia ki a lautolu e tau takitaki maaga, kua tolo atu e tau puhala ke leveki mo e fakameā aki e tau tula vai ke he tau loto kaina. Ko e matagahua nei foki, ha i ai e tau vala ne lago ia ke he matagahua nei. Tuga ia ko e ta atu he matagahua e hala vai, mo e tau tagata gahua ke tuku hake. Ko e tau tutūaga he tau tula, kua ta atu foki he matagahua e tau koloa oti, tuga e tau lapatoa, ko e simeni, mo e tagata gahua ke tau gahua foki ki ai. Ko e tutaki he tau tula vai, kua ta atu foki he matagahua e tau koloa ke taute aki, mo e tau tagata gahua ke taute e gahua. Ko e vala ha tagata he kaina ke lagomatai, ke lagomatai ke he tau tagata gahua, ko e heigoa ne mena haana ke lagomatai mai, kaeke kua hoko e gahua ki ai ke gahua ke taute. Mo e kaeke ko e kaina haau ne nākai fai lapa ne kua tau hake ke lata mo e hala vai, ko e vala haau a ia e tagata ke tuku hake. Fakakite atu pihia muitua ke he tau fakatutalaaga mo e tau takitaki ne lago ki ai e matagahua nei. Talahau mai e ulu fakatonu he faahi gahua takatakai motu ko Hayden Talagi, mitaki lahi ke gahua auloa e tau faahi gahua nei, ke fakamukamuka aki e tau gahua he haana faahi gahua ka tohia ai e tau tohi ole lagomatai mai he tau matakau i fafo. Ko e tau fakaholoaga ke fakaoti mo e fakatū e tau tula vai ne toe, kua fakatupe ai he matakau European Union ke he 800,000 tālā. Ua la e tau matakau gahua ke he tau motu Pasifika mai he fakatufono ha Niu Silani ne fenoga mai ke he motu he faahi tapu kua mole. Kua fakahoko e falu tau fakaakoaga mo e tau fakaholoaga ke lata mo e tau faahi gahua fakatufono. Ko e taha matakau mai ia he matakau pule gahua he motu ko Niu Silani, ne fakahigoa ai ko e Public Service Fale, ko e taha he tau faahi gahua he matakau pule gahua ha Niu Silani, ti pihia foki mo e matakau Pacific Maritime Safety Programme, PMSP, ne kua gahua auloa mo e matakau pule gahua he motu ke he tau fakaholoaga ia. Hanei e tau vala tala ia. Ko e fakaholoaga Fale Online, ko e taha he tau puhala lagomatai kua maeke e tau tagata Pasifika ne gahua ke he tau ha faahi gahua fakatufono ke moua mai ke he tau kupega hila, hagaao ia ke he tau matapatu gahua he tau komisina he tau matakau pule gahua he Pasifika. Falu a tau fakaakoaga kua maeke ke moua mai he tau kupega hila nei, kua matapatu mai he tau takitaki he atu Pasifika mo e tau fakaholoaga matakau pule gahua he Pasifika i Niu Silani. Lahi e mukamuka e Fale Online ha kua moua ke he kupega hila, kua maeke e tau tagata gahua fakatufono ke fakaaoga ni ha lautolu a tau initanete ke he tau matakavi ni ne kua moua ke fakaaoga e kupega hila nei. Fakatupe he Ministry he Foreign Affairs and Trade ha Niu Silani e tau fakaholoaga ua nei ko e Fale Online mo e PMSP. Fakagahua e Fale ki loto he matakau pule gahua ha Niu Silani ke lagomatai e tau komisina he Pasifika, mo e gahua hifo e PMSP mai he Maritime New Zealand. Ko e Fale ne fakamatapatu ai he tau matakau pule gahua mai Pasifika, ne fakatū he tau 2020 kua mole, mai he manako he toko 16 e tau matakau pule gahua he Pasifika. Kua liliu tuai e matakau ne o mai ke he motu he faahi tapu kua mole. Kua liliu mai tuai e matakau Rock Vets ke he motu he aho Falaile he faahi tapu kua mole. Toko 20 a lautolu he matakau he magaaho nei, tokofitu e tau ekekafo manu, tokohiva e tau nosi, mo e tokofā e tau tagata gahua ofisa. Ko e gahua he matakau nei ke lagomatai ke he tau malolō tino he tau manu he motu. Hanei e tau vala tala ia. Ko e fenoga ke 10 aki hanei ha lautolu mai ke he motu, mai he tau 2014 ne kamata o mai a lautolu ke fakakia ke he tau malolō tino mo e tau manu he motu. Ke he mahina ha Novema kua mole ne fenoga mai fakahiku e matakau Rock Vets ke he motu, toko 16 a lautolu he matakau he katoa ne hohoko mai. Mai he magaaho ia, mole 200 e tau manu pusi mo e tau manu kulī ha lautolu ne pili tome. Pihia foki ke he falu a tau ihi manu ne kua taute ai, tokotolu e ihi hui ma e tau kulī, ne kua moua e tau gagao matematekelea mo e tau pakia. Falu foki e tau gahua kua maeke e Rock Vets ke taute, ko e tului mo e fakameā he tau manu he tau moko ne nonofo ke he ha lautolu a tau tino. Nākai totogi e tau gahua nei, ka e hafagi tumau a Rock Vets ke moua falu a tau tupe foaki. Ka manako ke moua falu a fakailoaaga lahi mo e fakamau ha mutolu a tau magaaho ke o atu ke kitia he Rock Vets, ti matutaki atu ke he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika. Fakaaue ke he tau matakau Rock Vets ke he tau gahua ha lautolu. Mailoga e BCN News, ko e katoa he tau numela manu kulī he motu ne totogi e tau tukuhau ke he faahi gahua leoleo he tau 2022, ko e tau kua mole ia, ko e 146. Ka e loga atu foki e tau manu kulī ne nākai totogi e tau tukuhau. Ke fakaoti aki ha tautolu a tau vala tala ke he pouli pō nei, ko e Aho Tuloto, aho 23 he mahina nei, faahi tapu kua mole, ne fakamanatu ai e Aho Fuafua Matagi he Lalolagi, ko e aho 23 he mahina Mati, he ne fai fakamanatu tumau he tau motu he lalolagi e matakau nei, ne kamata ai he tau 1951. Kua maeke foki ke fakamanatu e tuaga he 73 e tau he matakau nei, ne fakahigoa ai ko e World Meteorological Organization. Hanei e tau vala tala ia. Ko e matapatu manatu he tau nei, ko e tau fuafua matagi, kalaimete mo e vai ma e anoiha mo e atuhau i mua. Kua maeke e faahi gahua fuafua matagi he motu mo e matakau he tau matua fifine, NCW, ke taute taha fakaholoaga ma e ua e aho ke he fale tolo he Makini, ne kamata mai he Aho Lotu he faahi tapu kua mole, mo e fakaoti he Aho Tuloto kua mole. Kua maeke a BCN News ke fakatutala mo e taha he tau ofisa mo e takitaki gahua he faahi gahua fuafua matagi he motu ko Robert Togiamana, he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole. Ua e fakaholoaga ne taute ai, ko e taha ko e fakaakoaga i ne afi, aho nei ko e fakatātā he tau kai fakamotu, he tau puhala he tau mamatua ne fakaaoga e lautolu ke taute e lautolu e tau kai, he tau magahala ne aofia mai ai he tau matamatagi mo e kalaimete ke he vahā fakamua. Ti ko e fakaholoaga i ne afi, ne fakamanatu ai e aho he lalolagi, ke he aho i ne afi ke lata ia mo e tau fakaakoaga. Ke lata ia mo e tau fuafuaga matagi, kalaimete mo e vai, ne lata ia mo e anoiha pihia ni mo e atuhau i mua. Ko e matapatu he theme ia he tau nei ke lata ia mo e aho he fuafua matagi. Ko e the future of weather, climate and water across generations. Ti taute mo e fakaakoaga nei ke lata mo e tau mamatua fifine he motu. Ke maeke ia lautolu ke mailoga foki e lautolu, ha nā kua fakaako foki tei a lautolu ke he tau fakaakoaga fakamua, ka e liu fakamanatu ki a lautolu e tau fakaakoaga ia, ne kua lafilafi atu ki ai. Ke lata mo e lautolu tau iloaaga, mo e tau puhala ke uta e lautolu ke he tau kaina, mo e fakaako foki e lautolu e tau fanau, ke iloa e lautolu e mahuiga he tau fuafuaga matagi, mo e kalaimete, ne kua hahā ki ai. Lahi e mahuiga e aho kua maeke e tau mamatua fifine ke fakatātā ha lautolu a tau kai ne taute he tau mamatua he vahā tuai. Lahi e fulufuluola, olatia mo e manogi e tau kai kua tauteute he tau mamatua fifine, ke fakamanatu aki e aho mo e tau tāoga fakamotu he tau tupuna mai he vahā ia. Ti pihia e ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi mo e matutaki mai ke he Aho Tuloto he faahi tapu nei ke lata ia mo e tau vala tala tutupu faka-Peritania mo Sariah Magaoa. Ka e tuku atu e tau ui fakamonuina ke he afiafi, monuina e pō, nonofo ā.